مگر رۄب فرمان، چھِ کیٛاہ یہِ زندگی؟ ہو کِہیٖنۍ ناو مُسلمانا، یہِ زندگی ناو کِہیٖنۍ، بس إلا متاع الغرور۔ یا چھِ دھوکہٕ، یہِ چھِ دھوکُک سامان، یا چھِ فریب، یا چھِ اِنسانَس دھوکَس اندر توٚتام تھاوان، کوٚتام؟ حتیٰ یأتیک الیقین، یوٚتام اِنسانَس ملک الموتَس سۭتۍ چھُ پٮ۪وان کَرُن مُلاقات، توٚتام چھُ اِنسانَس دھوکہٕ لَگان دُنیاہَس اندر، توٚتام چھُ اِنسان لَگان گَرٕ بَناونَس اندر آوُر، توٚتام چھُ بِزنِس سنبھالنَس اندر لَگان آوُر، توٚتام چھُ بَچہٕ پَرناونَس اندر، دُنیٲیی تعلیٖم پَرناونَس اندر زیادٕ لَگان آوُر، توٚتام چھُ بَچَن ہُنٛد مُستقبِل سنوارنَس اندر مُسلمان سٮ۪ٹھاہ زیادٕ غٲفِل روزان، یوٚتام ملک الموتَس سۭتۍ چھُس پٮ۪وان کَرُن مُلاقات اور ٲخرت خٲطرٕ چھُس نہٕ زیادٕ زادِ راہ آسان جمع۔ گوٚو مُسلمانو، اَسہِ پَزِ پنٛنِس پانَس سام ہیٚنۍ، اَسہِ پَزِ احتساب کَرُن اَمہِ برونٛٹھ کہِ سون احتساب کَرِ حضرتِ اللہ جل وعلا۔ زِ پننٮ۪ن اولادن ٲسۍزیو صحبت دِوان رٕژ، یِم ٲسۍزیوکھ رٕتٮ۪ن یارن دوستن سۭتۍ تھاوان، یِہُنٛد فرینڈ سرکل ٲسۍزیو چیک کران، اما یِم چھا نمازِ گُزارن، دیٖندارن تہٕ اصٕل انسانن سۭتی پکان، کِنہٕ یِمو چھِ بنٲومٕتۍ پنُن فرینڈ سرکل، پنٕنۍ یار دوست، یُس زن شراب چٮ۪ون وول چھُ آسان، یُس زن غلط محفلن اندر پنٕنۍ ذات پیش کرن وول چھُ آسان، یُس زن گٮ۪وُن تہٕ ریکارڈ تہٕ فلمہٕ وٕچھن وول چھُ آسان، یا یُس زن چرس چٮ۪ون وول چھُ آسان، یا یُس زن بُرٲیین ہُنٛد ارتکاب کرن وول چھُ آسان۔ أکِس والدینس چھِ آز اہم یہِ ذمہ دٲری آمٕژ عائد کرنہٕ کہِ سُہ دِیہِ نظر، اما بہٕ کُکُن چھُسن یہِ اولاد پکناوان؟ اما میٲنِس اولاد سُنٛد وۄتھنُک بیٚہنُک طریٖقہٕ کیٛاہ؟ یہِ کٔمِس سۭتۍ پکان ٹکان؟ اگر مےٚ یہِ پرنہِ سوٗز، أمِس کُس فرینڈ سرکل تتہِ؟ اگر مےٚ یہِ گرس اندر چھُ، گرٕ نٮ۪بر درٛاو، یہِ کٔمِس سۭتۍ وۄتھان تہٕ بیٚہوان؟ مُسلمان پیرنٹن، مُسلمان والدینن چھِ یہِ زبردست ذمہ دٲری آمٕژ عائد کرنہٕ، تِکیازِ مُسلمانو تمام ذمہ دارن یی قیامتس اندر پرژھنہٕ اور تمام ذمہ دٲری چھِ اَسہِ ضروٗری واریاہ زیادٕ احسن اندازس اندر نِباوٕنۍ۔ تمام قٕسمٕکۍ حمد و ثنا، تعریف، شکر، بزرگی تہٕ برتری خالقِ کائنات، مالکِ ارض و سماوات، معبودِ برحق، ذاتِ ذوالجلال حضرتِ اللہ جل وعلاہس حق تہٕ سزاوار۔ اللہ رب العزت واتنٲیِن انسان طرفہٕ لاتعداد درود و سلام تمام اللہ رب العزت سٕنٛدٮ۪ن پیغمبرن، بالخصوص ییٚمہِ اُمت کِس رہبرِ کامل، معلمِ کائنات، سرورِ عالم، امامِ کائنات، احمد مجتبیٰ، برذاتِ مقدس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہس۔ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت، مغفرت تہٕ سلامتی ٲسِن تِہنٛدٮ۪ن تمام اہلِ بیتن پٮ۪ٹھ، تِہنٛدٮ۪ن تمام صحابۃ الکبار رضوان اللہ علیہم اجمعینن پٮ۪ٹھ۔ اللہ رب العزت کٔرِن تمام مُسلمانن پننِس مغفرتس اندر جاے، پننِس سلامتی اندر جاے، پننِس رحمتس اندر جاے۔ آمين يا رب العالمين. مُسلمانو، أسۍ کرو آز ان شاء اللہ الرحمن لب کُشٲیی زِ اگر مُسلمان سٕنٛزِ زندگی اندر ماہِ رمضان رۄخصت گوٚو کران، لیکن یِم زن ماہِ رمضانٕکۍ اسباق چھِ، سبق چھِ، تِم چھِ سانہِ زندگی اندر برابر تا حیاتِ دُنیا موجوٗد۔ مُسلمانو، اللہ رب العزت چھُ قرآنِ حکیٖمس اندر بیان کران، "وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ"، کہِ بیٚیہِ کٔرِو تُہۍ اللہ رب العزت سٕنٛز عبادت یوٚتام تۄہہِ یقیٖن گژھِ، یعنی یوٚتام تُہۍ ملک الموتس سۭتۍ کٔرِو مُلاقات۔ یوٚتام اِنسان، یوٚتام مُسلمان کائناتس اندر، دُنیاہس اندر زِندٕ چھُ، توٚتام چھِ مُسلمانس اللہ رب العزت سٕنٛز عبادت مٹہِ آمٕژ تھاونہٕ۔ یوٚتام زندگی ہُنٛد ژونٛگ چھُ روشن، ژونٛگ چھُ دزان، توٚتام چھِ تمام اِنسانن، تمام مُسلمانن اللہ رب العزت سٕنٛزٕے یوت عبادت انجام دِنۍ۔ مُسلمانو، ماہِ رمضان پتہٕ چھِ شیطان آزاد، لیکن أسۍ مُسلمان چھِنہٕ زٕہٕنۍ تہِ آزاد۔ کیازِ؟ حقیٖقتس منٛز چھِ ماہِ رمضان، اَتھ منٛز چھُ اللہ رب العزت اَسہِ ہیٚچھناوان کہِ تُہۍ ہسا چھِو اللہ رب العزت سٕنٛدٮ۪ن احکاماتن ہٕنٛدۍ پابند برابر، یوٚتام تُہۍ کائناتس اندر زِندٕ چھِو، دُنیاہس اندر زِندٕ چھِو۔ ماہِ رمضان دیُت اسہِ رب العالمینن اَوٕ موٗجوٗب تاکہِ سٲنِس ایمانس میلہِ تقویت، سٲنۍ روحٲنی زندگی میلہِ تربیت اور أسۍ گژھو تقویٰ کِس تتھ معیارس پٮ۪ٹھ بُلند تہٕ فٲیِز، یوٚتام نہٕ شیطان ہیٚکہِ وٲتِتھ کینٛہہ اور شیطان ہیٚکہِ نہٕ اسہِ ورغلٲیِتھ تہٕ گُمراہ کٔرِتھ کینٛہہ۔ گوٚو، یہِ رٮ۪تھ اوس زیادٕ زیادٕ اللہ رب العزتس یاد کرنُک رٮ۪تھ۔ اتھ منٛز ٲس سٮ۪ٹھاہ زیادٕ نیکیَن ہُنٛد بھرپوٗر اکھ مسلمان اہتمام کران۔ یہِ اوس اکھ ٹریننگ ہُنٛد کورس، یُس زن مسلمانس برابر باقی 11 رٮ۪تن اندر چھُ پننہِ زندگی اندر پریکٹیکلی طور ہاوُن تہٕ باوُن۔ مسلمانو، اکھ کہاوت چھِ کہِ افسوس آزاد ہوگا شیطان، مسجدیں ہو گئی ویران، الماری میں بند ہو گئی قرآن، گناہوں میں ڈوبے گا انسان، کیونکہ رخصت ہو رہا ہے ماہِ رمضان۔ مسلمانو، اگرچہِ اسہِ پتہ چھِ شیطان گوٚو آزاد، سانہِ مسجد چھِ وۄنۍ بیٚیہِ تِتھے پٲٹھۍ نظرِ یِوان یِتھ پٲٹھۍ ماہِ رمضان برونٛٹھ آسہٕ نظرِ یِوان، یعنی زیادٕ چھِنہٕ أسۍ نمازن ہُنٛد پتہٕ اہتمام کران کینٛہہ، جمعہُک زیادٕ سُلہِ گرِ اہتمام کران کینٛہہ، تِکیازِ شیطان چھُ آزاد یِوان کرنہٕ۔ بہرحال، قرآنِ حکیمس سۭتۍ اوس سٮ۪ٹھاہ زیادٕ لگاو ماہِ رمضانس اندر، لیکن ماہِ رمضان پتہٕ چھِ أسۍ قرآنِ حکیم تہِ تھٔدِس تاخچس پٮ۪ٹھ یا المارِ منٛز بند کران۔ مسلمانو، ماہِ رمضان گوٚو ختم، ماہِ رمضان سپدیو رخصت۔ أسۍ چھِ پتہٕ، اللہ رب العزت بچٲیِن، مسلمان تہِ سازٕ سنتوٗرس پننہِ زندگی اندر بیٚیہِ جاے دِوان۔ أسۍ چھِ دُنیاہچہِ لہون اندر مشغول سپدان۔ مسلمانو، انسان مسلمان چھُ زندگی اندر واریاہ بُرٲیی پتہٕ جاے دِوان ماہِ رمضان پتہٕ تہِ۔ گوٚو، اسہِ چھُ فکرِ تران زِ تیٚلہِ چھُنہٕ حقیقتس اندر زیادٕ ماہِ رمضان قبول آسان گوٚمُت کینٛہہ، ییٚلہِ زن اکھ مسلمان بیٚیہِ تہِ سُے کردار، خراب تہٕ بُرٕ کردار اپنایہِ، یُس زن أمِس ماہِ رمضان برونٛٹھ اوس۔ مسلمانو، تُہۍ وُچھِو، انسان چھُ حٲران گژھان۔ تُہۍ وُچھِو، کِتھ پٲٹھۍ چھِ سٲنۍ نونہال آز عیٖز ہٕنٛزِ خوشی اندر یا کُنہِ تہِ خوشی اندر ڈیک تراوان، ریکارڈ بوزان، واریاہ زیادٕ سانگز بوزان، گٮ۪وُن بوزان، تھدِ آیہِ آسان پارکن اندر، ریزارٹن اندر، واریاہن محفلن منٛز آسان تِم کامہِ انجام دِوان یِم نہٕ شریعتن اجازت دِژ کینٛہہ۔ واریاہ بُرٲیی انجام دِوان، اِوٕن کہِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ چھِ یِمن بُرٕ کامٮ۪ن اندر وٕنکیٚنس مبتلا سپدان۔ مسلمانو، اسہِ چھِ سارنٕے پتہ، أسۍ چھِ زانان زِ حالات چھِ تور وٕنکیٚنس وٲتمٕتۍ کہِ یِم زن اکھ گٔیے بٔڑۍ گٔیے کتھا، لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ نونہال، یِہنٛز پُتنے تہِ چھِ وٕنکیٚنس واریاہ زیادٕ ہالی وُڈ تہٕ بالی وُڈٕچ شکار، سیریلن ہٕنٛز شکار، موٹیویشنل سپیکرن تہٕ انفلوئنسرن ہٕنٛز شکار، واریاہ زیادٕ بدعاتن تہٕ خرافاتن، گٮ۪ونس تہٕ گٮ۪ونہٕ کٮ۪ن آلاتن واریاہ زیادٕ عروج بخشان خوشی ہٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ۔ مسلمانو، وٕنکیٚنَس چھُ عام شراب، گۄناہ گٲری چھِ عام، چرس تہٕ افیٖن چھُ عام، سگریٹ تہٕ نشہٕ چھُ عام، زار چھُ عام۔ مگر ییٚلہِ أسۍ پران چھِ سنن ترمذی، کتاب الفتن، حدیث نمبر 2212، فرموو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہاو، راوی چھِ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ، فرمان، في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف۔ ہے، یتھ اُمتس اندر ہسا گژھِ، اللہ رب العزت بچٲیِن، زمین بوس یِنہٕ کینٛہہ انسان کرنہٕ، اور کینٛژن یی شکل صورت بگاڑ۔ رب العزت بچٲیِن۔ اور مسلمانو، فرمووُکھ، کنٮ۪ن ہٕنٛز بٲرِش کرِ ربِ کائنات۔ فقال رجل من المسلمین، مسلمانو اندر ووٚتھ اکھ شخص، أمۍ کوٚر بیان، أمۍ پرُژھ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ومتى ذاک؟ اے ٹاٹھہِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ کر گژھِ؟ قال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہو دیُت جواب، اذا ظهرت القیان والمعازف وشربت الخمور۔ فرمووُکھ، یہِ ہسا گژھِ تمہِ ساتہٕ ییٚلہِ گٮ۪ون وٲلۍ، نژن وٲلۍ، گٮ۪ون واجنہِ اور نژن واجنہِ گژھن عام، تِمن ہٕنٛز کثرت گژھِ عام۔ اور أسۍ چھِ وٕچھان وٕنکٮ۪نس، مول تہِ آسان برونٛٹھ کَنہِ، موج تہِ آسان برونٛٹھ کَنہِ، گَرَس اندر یِمن ڈسکو ہیٚچھناوان لۄکچٮ۪ن لۄکچٮ۪ن بٔچِیَن۔ پارکن اندر مٲلِس برونٛٹھ کَنہِ، اِوٕن بٲیِس برونٛٹھ کَنہِ تہِ، ماجہِ برونٛٹھ کَنہِ تہِ آسان لۄکچہِ لۄکچہِ بٔچی نژان۔ مسلمانو، مٲلِس ماجہِ ہُنٛد یہِ غٲرت چھُنہٕ بیدار سپدان کینٛہہ، اِوٕن کہِ باین ہُنٛد غٲرت تہِ چھُنہٕ بیدار سپدان کینٛہہ۔ تِم حالات چھِ وٲتمٕتۍ، یُس زن بیان کوٚر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو۔ فرمووُکھ، یہِ حالات ہسا یی پیش، ییٚلہِ زن گٮ۪ون واجنہِ تہٕ نژن واجنہِ عام گژھن، ییٚلہِ یِمن ہُنٛد ظہور گژھِ، اور امہِ پتہٕ فرمووُکھ، ییٚلہِ زن موسیقی ہٕنٛدۍ آلات، ییٚلہِ زن عام گژھن۔ یعنی ییٚلہِ زن میوزیکل انسٹرومنٹس گژھن کثرت سان نظرِ، تیٚلہِ ہسا کرِ یِہوٚے عذاب یتھ امتس تہِ ذاتِ ذوالجلال حضرت اللہ جل وعلا۔ اور مسلمانو، امہِ پتہٕ فرمووُکھ بیٚیہِ، ییٚلہِ ہسا شراب یی چٮ۪نہٕ، تیٚلہِ ہسا دی یتھ امتس تہِ یِہوٚے سزا حضرت اللہ جل وعلا۔ مسلمانو، وٕنکٮ۪نس چھُ شراب عام، اور اِوٕن کہِ گورمنٹ تہِ چھُ شرابس تہِ سادن، کبابس تہِ سادن، ربابس تہِ سادن۔ کیازِ؟ یِمن چھُ اتھ سۭتۍ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ لگاو اور اتھ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ فٲیدٕ یِمن توے موٗجوٗب، حالانکہِ اِن دی لانگ رَن چھُ یہِ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ نقصان، لیکن بظٲہر طور چھُ یِمن باسان فٲیدٕ۔ اور اتھ چھُ یِوان واریاہ زیادٕ، یہِ چھُ پروموٹ یِوان کرنہٕ۔ مسلمانو، ییٚلہِ یہِ شراب گژھِ عام، تُہۍ وٕچھِو کۭتیاہ بدقسمت تہٕ بدنصیب چھِ تِم لوٗکھ یِم زن زار چھِ گِنٛدان، یِم زن شراب چھِ چٮ۪وان اور عیٖز ہٕنٛزِ خوشی اندر تہِ، کُنہِ رٕژِ خوشی اندر تہِ چھِ خوشی مناوان، لیکن شراب چھُ یِوان چٮ۪نہٕ۔ سگریٹن ہُنٛد انبار چھُ یِوان کرنہٕ، چرسُک انبار چھُ یِوان کرنہٕ، چرس چھُ یِوان چٮ۪نہٕ اور ڈسکو ڈانس چھُ یِوان کرنہٕ، ڈیک چھُ یِوان تھدِ آیہِ تراونہٕ اور گٮ۪ون وٲلۍ تہٕ گٮ۪ون واجنہِ چھِ یِوان اننہٕ۔ یِمنٕے چھُ باضٲبطہٕ طور یِوان واریاہ زیادٕ رقم ادا کرنہٕ۔ مسلمانو، تُہۍ وٕچھِو حالات کوٚت چھِ وٲتمٕتۍ۔ کیازِ؟ اسہِ کیازِ چھُ یہِ گژھان؟ تِکیازِ مسلمانو، کاش اسہِ مسلمانن آسہِ ہا موت یاد روٗدمُت، کاش أسۍ آسہو نہٕ غٲفِل گٔمٕتۍ موتہٕ نِش کینٛہہ۔ قرآنِ حکیمن کریاو بیان سورۃ آل عمران کہِ حوالہٕ۔ رۄب فرمان، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامۃ۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہس پٮ۪ٹھ گٔے یہِ آیتِ مبارکہ نٲزِل اور بیان کوٚرُکھ کہِ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ متنفسس چھُ موتُک پیالہٕ چیوٚن، مرُن، یہِ دُنیا ترٛاوُن۔ اور مسلمانو، فرمووُکھ، "وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ"، فرمووُکھ کہِ تۄہہِ یی ضروٗر بدلہٕ دِنہٕ قیامت کہِ دۄہ۔ یہِ کینٛژھا انسانن دُنیاہس اندر کوٚرمُت آسہِ، تتھ دی ضروٗر بدلہٕ حضرت اللہ جل وعلا۔ اور مسلمانو، امہِ پتہٕ فرمووُکھ، "فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ"۔ فرمووُکھ، بس یُس تہِ انسان، یُس تہِ متنفس جہنم کہِ نارٕ نِش آو بچاونہٕ، دوٗر تھاونہٕ، جنتس اندر آو دٲخل کرنہٕ، بس سُہ گوٚو کامیاب۔ عظیم کامیٲبی میلے تٔمِس انسانس یُس زن جہنم کہِ نارٕ نِش آو بچاونہٕ، جنتس اندر آو دٲخل کرنہٕ۔ اور فرمووُکھ، چھِ کیٛاہ یہِ دُنیہٕچ زندگی، یۄس تۄہہِ یہِ دُنیہٕچ زندگی پانس کُن مٲیِل چھِو کران، قٲیِل چھِو کران، ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ یتھ زندگی اندر چھِو زیادٕ ترجیح دِوان، زندگی غٲفِل چھِو گژھان اور تۄہہِ چھُو ٲخرت مٔشِتھ گژھان، تۄہہِ چھُو موت مٔشِتھ گژھان، تُہۍ چھِو زیادٕ دُنیا پرست بنان، دُنیا چھُو سوار سپدان، غٲلب سپدان۔ مگر رۄب فرمان، چھِ کیٛاہ یہِ زندگی؟ ہو، کِہیٖنۍ ناو مسلمانا، یہِ زندگی ناو کِہیٖنۍ، بس الا متاع الغرور۔ یا چھُ دھوکہٕ، یہِ چھُ دھوکُک سامان، یا چھُ فریب، یا چھُ انسانس دھوکس اندر توٚتام تھاوان، کوٚتام؟ حتیٰ یاتیک الیقین، یوٚتام اِنسانس ملک الموتس سۭتۍ چھُ پٮ۪وان کرُن ملاقات، توٚتام چھُ اِنسانس دھوکہٕ لگان دُنیاہس اندر، توٚتام چھُ اِنسان لگان گرٕ بناونس اندر آوُر، توٚتام چھُ بِزنِس سنبھالنس اندر لگان آوُر، توٚتام چھُ بچہِ پرناونس اندر، دُنیٲیی تعلیٖم پرناونس اندر زیادٕ لگان آوُر، توٚتام چھُ بچن ہُنٛد مُستقبِل سنوارنس اندر مُسلمان سٮ۪ٹھاہ زیادٕ غٲفِل روزان، یوٚتام ملک الموتس سۭتۍ چھُس پٮ۪وان کرُن ملاقات اور ٲخرت خٲطرٕ چھُس نہٕ زیادٕ زادِ راہ آسان جمع۔ گوٚو مُسلمانو، اسہِ پزِ پننِس پانس سام ہیٚنۍ، اسہِ پزِ احتساب کرُن امہِ برونٛٹھ کہِ سون احتساب کرِ حضرتِ اللہ جل وعلا۔ مُسلمانو، وننُک مُدعا و مقصد چھُ زِ ماہِ رمضان سپُد رۄخصت، لیکن مُسلمان چھِ أسۍ تیٖتیٛاہ کمزور، أسۍ چھِ ماہِ رمضان پتہٕ تہِ گۄنہن اندر گژھان بیٚیہِ مُبتلا۔ أسۍ چھِ مٔشراوان سُہ کِردار یُس اسہِ ماہِ رمضانس اندر آسان چھُ۔ مُسلمانو، اکھ گٔے نیک کامہِ، اعمالِ صالحات انجام دِنہِ، یِم چھِ سٮ۪ٹھاہ رٕژٕ کامہِ، لیکن مُسلمانو، بیاکھ گوٚو بُرٲیو نِش تہِ بچُن چھُ واریاہ زیادٕ اہم مُسلمان سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ ییٚلہِ أسۍ پرو صحیح مسلم کتاب البر والصلہ، حدیث نمبر 2581، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان، فرماوان، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر اسہِ اَکہِ ساتہٕ بیان، فرمو، "اتدرون عن المفلس؟" اے میانیو یارو، میانیو اُمتیو، کیٛاہ تُہۍ چھِوا زانان غریٖب کُس گوٚو، مُفلِس کُس گوٚو، لاچار تہٕ بے بس کُس گوٚو، کُس چھُ مُفلِس؟ مُسلمانو، اگر اسہِ تہِ وَنن کُس چھُ مُفلِس، أسۍ تہِ وَنو سُے جواب یُس زَن جواب دیُت صحابۃ الکبار رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ تۄہہِ آسہِ بوٗزمُت، لیکن بار بار اگر بوزو، تِکیازِ رۄب چھُ فرماوان کہِ "وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ"۔ بیٚیہِ ٲسِو تُہۍ نصیحت کران، نصیحت چھِ ایمان والٮ۪ن فٲیدٕ واتناوان، اَمہِ سۭتۍ چھُ فٲیدٕ میلان ایمان والٮ۪ن، اَمہِ سۭتۍ چھُ ایمانس تقویت میلان۔ گوٚو مُسلمانو، فرمووُکھ، کیٛاہ تُہۍ زٲنۍوا مُفلِس کُس گوٚو؟ صحابہ دیُت جواب، "قالوا المفلس فینا من لا درهم له ولا متاع"۔ فرمووُکھ کہِ ہے، اسہِ منٛز ہسا گوٚو مُفلِس سُے، اسہِ چھُ یی سمجھمُت کہِ ییٚمِس نہٕ دِرہم تہٕ دیٖنار چھُ، ییٚمِس نہٕ دیٖنار چھُ، ییٚمِس نہٕ پونٛسہٕ چھُ، ییٚمِس نہٕ مال و دولت چھُ، ییٚمِس نہٕ سامان چھُ، ییٚمِس نہٕ یِم چیٖز چھِ، ییٚمِس نہٕ پونٛسہٕ چھِ کینٛہہ، ییٚمِس نہٕ دولت چھِ کینٛہہ، یہِ گوٚو مُفلِس، یہِ گوٚو غریٖب۔ مگر فرمو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، "قال، إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة ويأتي قد شتم"۔ فرمووُکھ ہے مُسلمانو، کہ بے شک میانہِ اُمت اندر گٔے مُفلِس تِم اِنسان، سُہ اِنسان یُس زَن قیامتس اندر یِیہِ۔ مُسلمانو، یاد تھٲیزیو کیٛاہ فرمو۔ مُدعا و مقصد چھُ کہِ اگر ماہِ رمضانس اندر أسۍ نیک ٲسۍ، صالح تہٕ پرہیز گُزار ٲسۍ، رٕژٕ کامہِ ٲسۍ انجام دِوان، أسۍ گٔژھۍ ماہِ رمضان پتہٕ تہِ یِم رٕژٕ کامہِ انجام دِنہِ۔ مُسلمانو، فرمو کہِ میانہِ اُمتُک مُفلِس ہسا گوٚو سُہ اِنسان یُس قیامتس اندر یِیہِ نٮ۪ماز ہٮ۪تھ تہِ، روزٕ دٲری ہٮ۪تھ تہِ، زکوٰۃ ہٮ۪تھ تہِ۔ مُسلمانو، بُنیٲدی رُکُن اِسلامٕکۍ، نٮ۪ماز تہِ آسٮ۪س، روزٕ تہِ آسنس، زکوٰۃ تہِ آسٮ۪س، مگر تیٚلہِ تہِ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہِ آسہِ قیامتس اندر مُفلِس، غریٖب میانہِ اُمتُک۔ مگر کیازِ فرمووُکھ؟ امہِ پتہٕ فرمووُکھ پانے، "وَيَأْتِي قَدْ شَتَمَ وَقَذَفَ هَذَا"، أمۍ ہسا آسہِ یہِ کِردار اپنومُت، مگر اتھ سۭتۍ سۭتۍ آسہِ أمۍ واریاہ زیادٕ گالی گلوچ تہِ کوٚرمُت۔ أمۍ آسن لیٚکہٕ ژارِمژ، یہِ آسہِ نٮ۪ماز تہِ پران، روزدٲری تہِ تھاوان، زکوٰۃ تہِ دِوان، مگر مُسلمانو، یہِ آسہِ امہِ پتہٕ زبان یلہٕ تراون وول تہِ بنیومُت، یہِ آسہِ واریاہ زیادٕ گالی گلوچ کرن وول تہِ بنیومُت، لیٚکہٕ ژارن وول تہِ بنیومُت۔ "وَقَذَفَ هَذَا"، اور یہِ آسہِ مُسلمانو تہمت لگاون وول تہِ بنیومُت۔ اللہ رب العزت بچٲیِن اسہِ یِمو بُرٕ خصلتو نِش۔ أمۍ آسہِ تہمت تہِ لگٲمٕژ اور امہِ پتہٕ فرمووُکھ، "وَأَكَلَ مَالَ هَذَا"، أمۍ آسہِ مال تہِ ہڑپ کوٚرمُت لوٗکن ہُنٛد۔ أمۍ آسہِ لوٗکن ہُنٛد مال کھیوٚمُت۔ مُسلمانو، تُہۍ وٕچھِو، سون کاربار چھُ وٕنکیٚنس مُتٲثِر، سون تجارت چھُ وٕنکیٚنس مُتٲثِر، سٲنۍ بِزنٮ۪س چھِ وٕنکیٚنس مُتٲثِر۔ کیازِ؟ بروسٕے چھُنہٕ کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ۔ گژھو دُکاندارس تہٕ یہِ تہِ چھُ اتہِ واریاہ زیادٕ دغل دُسی تہٕ دھوکہٕ بٲزی کران، جعل سٲزی کران۔ گژھو کٲنٛسہِ تُجار پیشس تہٕ یہِ تہِ چھُ دغل دُسی تہٕ دھوکہٕ بٲزی تہٕ جعل سٲزی کران۔ مُسلمانو، تُہۍ وٕچھِو، کوتاہ زیادٕ مُتٲثِر چھُ سون کاربار تہِ وٕنکیٚنس۔ دھوکہٕ بٲزی تہٕ جعل سٲزی ہُنٛد کوتاہ عروٗج چھُ وٕنکیٚنس اَسہِ نظرِ یِوان۔ فرمووُکھ کہِ أمۍ کیٛاہ آسہِ کوٚرمُت؟ أمۍ ہسا آسہِ ناجٲیز طریٖقس اندر مال تہِ ہڑپ کوٚرمُت۔ اور اَمہِ پتہٕ کیٛاہ آسٮ۪ن کوٚرمُت؟ "وَسَفَكَ دَمَ هَذَا"، اور أمۍ آسہِ ناحق خوٗن تہِ بہومُت۔ اللہ رب العزت بچٲیِن۔ اور اَمہِ پتہٕ فرمو، "وَضَرَبَ هَذَا"، أمۍ آسہِ مار پیٖٹ تہِ لوٗکن کوٚرمُت۔ اور اَمہِ پتہٕ فرمو، "فَيُؤْتَى هَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ وَهَذَا مِنْ حَسَنَاتِهِ فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ"۔ فرمو کہِ یِم زن أمۍ سٕنٛدۍ یِم وۄنۍ حسنات آسن، اعمالِ صالحات، قبوٗل گٔمژٕ عملہٕ آسن، مُسلمانو، یِم یِن أمِس تمام نِنہٕ اور یِم یِن یِمن تمامن پٮ۪ٹھ، تمامن منٛز بٲگراونہٕ، یِمن سۭتۍ أمۍ ظُلم زیادتی آسہِ کٔرمٕژ، یِمن لیٚکھ آسن ژٲرمٕژ، یِمن ناحق مال آسن کھیوٚمُت، یِہُنٛد خوٗن آسن بہومُت اور یِمن چوب آسن دِتمٕتۍ، یِمن پٮ۪ٹھ تہمت آسن لگٲمٕژ، یِمن تمامن منٛز یِیہِ بٲگراونہٕ أمۍ سٕنٛدۍ یِم حسنات، أمۍ سٕنٛدۍ یِم ثواب تہٕ یِم نیکی، یِم اعمالِ صالحات۔ اور مُسلمانو، مگر یِم یِن بٲگراونہٕ تہٕ أمِس مۄکلن تمام یِم نیکی۔ کیازِ؟ أمۍ آسہِ ہا نہٕ نٮ۪ماز تہِ پٔرمٕژ، أمۍ آسہِ ہا روزٕ دٲری تہِ تھٲومٕژ، روزٕ تہِ تھامژٕ، زکوٰۃ تہِ دیُتمُت۔ یِم تمام یِن بٲگراونہٕ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن یِمن تمام دعوے دارن پٮ۪ٹھ۔ مگر اَمہِ پتہٕ فرموو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، "فَإِنْ فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ قَبْلَ أَنْ يُقْضَى مَا عَلَيْهِ"، فرمووُکھ کہِ یِم تمام یِن یِمن منٛز بٲگراونہٕ، یِم مۄکلن، لیکن أمۍ سٕنٛدۍ یِم دعوے دار گژھن نہٕ ختم۔ أمۍ سٕنٛدۍ یِم دعوے دار مۄکلن نہٕ۔ اور اَمہِ پتہٕ کیٛاہ فرمووُکھ؟ فرمووُکھ پتہٕ ہسا یِن أہنٛدۍ یِم زن گۄناہ چھِ، یِم تہِ یِن أمِس وۄنۍ ترٛاونہٕ۔ کٔمِس؟ أمِس یُس زن قیامتس اندر یِیہِ سورُے چیٖز ہٮ۪تھ، أمِس یِن وۄنۍ یِم اِہِنٛدۍ گۄناہ دِنہٕ۔ اور اَمہِ پتہٕ کیٛاہ فرمووُکھ؟ "فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ ثُمَّ طُرِحَ فِي النَّارِ"۔ اور اَمہِ پتہٕ سپدن نہٕ أمِس تیٚلہِ تہِ یِم، أمِس آسن تیٚلہِ تہِ ہُنٛدُے ظُلُم زیادتی، ہُنٛزٕے غلط کامہِ، ہُنٛدی بُرٲیی، ہُنٛدی گۄناہ آسن أمِس تیٚلہِ تہِ بارِ۔ اور فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، ہاو، یہِ یِیہِ داخلِ جہنم کرنہٕ یہِ انسان۔ گوٚو مُسلمانو، نٮ۪ماز تہِ آسن پٔرمٕژ، روزٕ دٲری تہِ آسن کٔرمٕژ، روزٕ دٲری تہِ آسن تھٲومٕژ، زکوٰۃ تہِ آسن ادا کوٚرمُت، یُس زکوٰۃ أسۍ بے دوٗن چھُ زونمُت۔ أمۍ آسہِ یِم تمام نیک اعمال کٔرمٕتۍ، لیکن أمِس کیٛاہ پرٛابلِم آسہِ؟ أمِس آسہِ پرٛابلِم، یہِ آسہِ یِم نیک کامہِ تہِ کران، لیکن بُرٲیی نِش تہِ آسہِ نہٕ بچان۔ مُدعا مقصد اوس میون یِہوٚے کہِ مُسلمانس چھُ ضروٗری بُرٲییو نِش تہِ بچُن۔ اکھ گٔے نیک اعمال انجام دِنۍ، سُہ چھُ واریاہ زیادٕ عظیٖم اعمال۔ لیکن اہم چھُ یہِ تہِ کہِ انسان گژھِ، مُسلمان گژھِ بُرٲیو نِش تہِ بچُن، اور یِمو لۄکچو بُرٲیو نِش تہِ گژھِ کوٗشِش کرٕنۍ بچنٕچ۔ ہاں، اگر بُرٲیی سرزد سپدِ، اگر گۄناہ گژھِ، انسانس گژھِ احساس آسُن، ؤلۍ ؤلۍ گژھِ رۄب سٕنٛدِ دربار توبہٕ کرُن، رۄبس گژھِ مغفرت منٛگٕنۍ، معٲفی منٛگٕنۍ۔ اور مُسلمانو، گوٚو یہِ چھُ حال، یوٚتام مُسلمان زِندٕ چھُ دُنیاہس اندر، توٚتام چھِ مُسلمانس عبادت کرٕنۍ، لیکن شعوٗری طور۔ مُسلمانو، تُہۍ وٕچھِو، أسۍ کیازِ چھِنہٕ پتہٕ کردار ہٮ۪کان بدلٲیِتھ ماہِ رمضان پتہٕ تہِ؟ تِکیازِ اصل مےٚ چھُنہٕ سانہِ دِلٕچ کیفیت آسان تبدیٖل گٔمٕژ کینٛہہ۔ اصل مےٚ چھُنہٕ سٲنِس دِلس آسان یقیٖنِ محکم پٲدٕ سپُدمُت کینٛہہ۔ اصل مےٚ چھَنہٕ سٲنۍ آیڈِیالجی، سٲنۍ فِکر، سٲنۍ تھاٹ، سٲنۍ تصورات چھِنہٕ آسان تبدیٖل گٔمٕتۍ، تَوَے چھِنہٕ سٲنۍ زندگی بدلان کینٛہہ۔ مُسلمانو، اسہِ چھِ وٕچھان سٲنِس معاشرس اندر، اسہِ مُسلمانن اندر اکثر ہسا چھِ نظرِ یِوان، أسۍ چھِ عبادات انجام دِوان، لیکن أسۍ چھِ رسمی طور عبادات انجام دِوان، شعوٗری طور چھِنہٕ أسۍ عبادت انجام دِوان۔ اگر أسۍ شعوٗری طور انجام دِمہو عبادت ماہِ رمضانس اندر، ضروٗر گژھِ ہا اسہِ سُہ رُت کردار حٲصِل ماہِ رمضان پتہٕ تہِ، یُس زن مطلوٗب اوس ذاتِ ذوالجلال حضرتِ اللہ جل وعلاہس۔ گوٚو مُسلمانو، أسۍ چھِ ظٲہری طور قیام کران، رکوع کران، سجدٕ کران، ٹھیٖک چھُ، لیکن سانہِ دِلٕچ کیفیت چھَنہٕ بدلان کینٛہہ۔ نٮ۪ماز چھِ أسۍ ادا کران، لیکن دِل چھُ آسان خبر کپٲرۍ نژان، خبر کمن خیالن۔ مُسلمانو، روزن ہُنٛد مُدعا و مقصد تہِ اوس کہِ تقویٰ گژھِ أکِس انسانس حٲصِل گژھُن، پرہیزگٲری گژھِ أکِس انسانس حٲصِل گژھُن۔ مگر اگر أسۍ نظر ترٛاوو، کیٛاہ یِمو روزو سۭتۍ گوٚوا سٲنِس دِلس اندر، سٲنِس وجوٗدس پٮ۪ٹھ وۄنۍ برابر ماہِ رمضان پتہٕ تہِ یہِ تقویٰ نموٗدار تہٕ ظٲہِر؟ عموٗمی طور آسہِ سون جواب، نہ، وُنہِ گوٚو نہٕ ظٲہِر۔ کیٛازِ؟ سانہِ دِلٕچ فِکِر چھَنہٕ بدلیمٕژ، سانہِ دٮ۪ماغٕکۍ آیڈِیالجی چھَنہٕ بدلیمٕژ۔ توے موٗجوٗب، مےٚ دِژے اَمہِ برونٛٹھ تہِ اکھ اِگزامپٕل، بہٕ دِمہٕ وٕنکٮ۪ن تہِ سۄے اِگزامپٕل۔ مُسلمانو، اِنسان سٕنٛز فِکِر یوٚتانۍ نہٕ بدلہِ، آیڈِیالجی پٮ۪ٹھ یوٚتانۍ نہٕ کٲم یی کرنہٕ، یوٚتانۍ نہٕ اِنسان سٕنٛدۍ تصورات، سونٛچ بدلہِ، توٚتانۍ چھُنہٕ أمۍ سُنٛد کِردار بدلن وول حقیٖقتس اندر کینٛہہ۔ کیٛازِ؟ مُسلمانو، پاکِستانس اندر اوس اکھ اِنسانا، یہِ اوس نہٕ رۄبس مانان کینٛہہ، یہِ اوس مُلحد، اِتھیسٹ، یہِ اوس نہٕ مانان رۄبس کینٛہہ، مگر أمۍ ٲسۍ پنٕنۍ اولاد زٕ سوٗزمٕتۍ حفظ کرنہٕ خٲطرٕ۔ أمِس آو پرٛژھنہٕ، ہے، ژٕ نَے چھُکھ ماننٕے رۄب، ژٕ نَے چھُکھ کلام اللہ ماننٕے، یہِ چھُ رۄب سُنٛد کلام، ژٕ کیٛازِ پننٮ۪ن اولادن سوزان حفظ کرنہٕ خٲطرٕ؟ أمۍ دیُت جواب، دوٚپُن، ہے، تِکیٛازِ یہِ چھُ سانہِ معاشرُک، سانہِ سوسایٹی ہُنٛد کلچر، اسی لیے ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ پننہِ کلچر نٮ۪بر نیٖرِتھ کینٛہہ۔ سون کلچر چھُ یی آمُت کران، مےٚ تہِ چھِ لٲزِمن پنٕنۍ اولاد بناوٕنۍ حافظِ کلام اللہ۔ مُسلمانو، پرابلم کیٛاہ ٲس؟ أمۍ سٕنٛز آیڈِیالجی ٲس نہٕ تبدیٖل گٔمٕژ، بلکہِ یہِ اوس کتھ چیٖزس پتہٕ پکن وول؟ یہِ اوس سوسایٹی پتہٕ پکن وول۔ مُسلمانو، یاد تھٲیزیو، یُس اِنسان نہٕ اللہ رب العزت سُنٛد غۄلام آسہِ کینٛہہ، بندٕ آسہِ کینٛہہ، سُہ چھُ ضروٗری رایٹٕز، کلچرن تہٕ سوسایٹی ہُنٛد غۄلام بنان۔ ضروٗری وٕچھزیو تُہۍ، ضروٗری چھُ سُہ سوسایٹی ہُنٛد غۄلام بنان۔ سُہ بنہِ ضروٗر پننہِ نفسُک، پننہِ سوسایٹی، پننٮ۪ن کلچرن ہُنٛد، خراب بُرٲیین ہُنٛد غۄلام بنہِ سُہ ضروٗر، یُس نہٕ اللہ رب العزت سُنٛد غۄلام آسہِ، رۄب سُنٛد بندٕ آسہِ۔ وۄنۍ دٔپِو تُہۍ، أسۍ چھِ سٲری رۄب سٕنٛدی بندٕ۔ مُسلمانو، وننُک مُدعا و مقصد چھُ حقیٖقی بندٕ۔ بندٕ چھِ أسۍ سٲری تٔمۍ سٕنٛدی، لیکن بندس چھِ آسان بندگی مٹہِ تھٲمٕژ رۄبِ کائناتن۔ تِکیٛازِ وننہٕ کیٛاہ چھُ یِوان؟ وننہٕ چھُ یِوان کہِ بندٕ گوٚو سُہ، ییٚمِس اندر بندگی آسہِ۔ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ تیٚلہِ چھُ یِہوے اَسہِ یاد تھاوُن۔ گوٚو مُسلمانو، وننُک مُدعا و مقصد اوس کہِ تُہۍ وٕچھِو کیٛاہ چھِ أسۍ ماہِ رمضان پتہٕ تہِ کیُتھ کِردار چھِ أسۍ اپناوان۔ تَمیُک مطلب گوٚو، تیٚلہِ چھُنہٕ، اللہ رب العزت بچٲیِن، سون ماہِ رمضان رۄبن قبوٗل کوٚرمُت۔ مُسلمانو، مُسلمان پیرنٹن، مُسلمان والدینن چھُس بہٕ خصوٗصی طور گُزٲرِش کران زِ پننٮ۪ن اولادن ٲسۍزیو صحبت دِوان رٕژ، یِم ٲسۍزیو رٕتٮ۪ن یارن دوستن سۭتۍ تھاوان، یِہُنٛد فرٛٮ۪نٛڈ سٔرکٕل ٲسۍزیو چٮ۪ک کران، اما یِم چھا نٮ۪ماز گُزارن، دیٖندارن تہٕ اصٕل اِنسانن سۭتی پکان، کِنہٕ یِمو چھِ بنٲومٕتۍ پنُن فرٛٮ۪نٛڈ سٔرکٕل، پنٕنۍ یار دوست، یُس زن شراب چٮ۪ون وول چھُ آسان، یُس زن غلط محفلن اندر پنٕنۍ ذات پیش کرن وول چھُ آسان، یُس زن گٮ۪وُن تہٕ رِکارڈ تہٕ فِلمہٕ وٕچھن وول چھُ آسان، یا یُس زن چرس چٮ۪ون وول چھُ آسان، یا یُس زن بُرٲیین ہُنٛد ارتکاب کرن وول چھُ آسان۔ أکِس والدینس چھِ آز اہم یہِ ذِمہ دٲری آمٕژ عٲیِد کرنہٕ کہِ سُہ دِیہِ نظر، اما بہٕ کُکُن چھُسن یہِ اولاد پکناوان؟ اما میٲنِس اولاد سُنٛد وۄتھنُک بیٚہنُک طریٖقہٕ کیٛاہ؟ یہِ کٔمِس سۭتۍ پکان ٹکان؟ اگر مےٚ یہِ پرنہِ سوٗز، أمِس کُس فرٛٮ۪نٛڈ سٔرکٕل، أمِس کُس فرٛٮ۪نٛڈ سٔرکٕل تتہِ؟ اگر مےٚ یہِ گرس اندر چھُ، گرٕ نٮ۪بر درٛاو، یہِ کٔمِس سۭتۍ وۄتھان تہٕ بیٚہوان؟ مُسلمان پیرنٹن، مُسلمان والدینن چھِ یہِ زبردست ذِمہ دٲری آمٕژ وۄنۍ عٲیِد کرنہٕ، تِکیازِ مُسلمانو تمام ذِمہ دارن یی قیامتس اندر پرٛژھنہٕ، اور تمام ذِمہ دٲری چھِ اَسہِ ضروٗری واریاہ زیادٕ احسن اندازس اندر نِباوٕنۍ۔ مُسلمانو، اکھ گٔے بٔڑۍ گۄناہ، رۄب بچٲیِن، اللہ رب العزت دِیِن سانٮ۪ن گۄناہن معٲفی۔ بیٛاکھ گٔے مُسلمانو لۄکٕٹۍ گۄناہ تہِ یِم آسن نہ، لۄکٹٮ۪ن گۄناہن نِش تہِ گژھِ کوٗشِش کرٕنۍ بچنٕچ۔ مُسلمانو، نٮ۪ماز ترٛاوُن یہِ چھُ بوٚڑ گۄناہ، نٮ۪ماز گژھِ ادا کرٕنۍ وقتس پٮ۪ٹھ۔ مُسلمانو، اپُز ونُن یہِ چھُ بوٚڑ گۄناہ، زٕہٕے تہِ گژھِ نہٕ اپُز ونُن۔ اللہ رب العزت بچٲیِن۔ مُسلمانو، اِوٕن کہِ گۄڈو بۄن یزار تھاوُن چھُ بوٚڑ گۄناہ، زٕہٕے تہِ گژھِ نہٕ گۄڈو بۄن یزار تھاوُن۔ یِم چھِ گۄناہ، یِم چھِ بٔڑۍ گۄناہ، یِم نہٕ سٲنِس معاشرس اندر از گۄناہ چھِ نظرِ یِوان۔ مُسلمانو، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہا کوٚر بیان، مُسند احمد، جلد نمبر 1، 3818 حدیث مبارکہ۔ راوی چھُ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فرمو کہ فرمو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہا فرمو، "ایاکم و محقرات الذنوب"۔ فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، فرمو، ہے تُہۍ یمن گۄناہن معموٗلی چھُو نہ سمجھان، تِمو نِش تہِ بٔچِو، تِمو گۄناہو نِش تہِ کٔرِو بچنٕچ کٲم، بچٲیِو پنُن پان، کیازِ؟ "فَإِنَّهُنَّ يَجْتَمِعْنَ"، تِکیازِ یِم گۄناہ، یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ ہسا ییٚلہِ یِم جمع گژھن، "عَلَى الرَّجُلِ حَتَّى يُهْلِكْنَهُ"۔ فرمووُکھ، ییٚلہِ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ تہِ چھِ جمع گژھان، یِم ہسا چھِ کٲفی أکِس انسانس، أکِس شخصس کرن یِم ہلاک۔ ییٚلہِ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ تہِ چھِ جمع گژھان، یِم نہٕ أسۍ آز پننِس معاشرس اندر گۄناہ چھِ تصور کران کینٛہہ۔ فرمووُکھ، ییٚلہِ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ تہِ جمع چھِ گژھان، یِم کرن أکِس انسانس ہلاک۔ اور امہِ پتہٕ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمو، "وَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ ضَرَبَ لَهُنَّ مَثَلًا"۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہاو دِژ امہِ پتہٕ مثال۔ راوی ونان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہاو سمجھٲے أسۍ مثالہِ ہٕنٛدِ ذٔریعہٕ۔ کیٛاہ ووٚنُکھ؟ فرمووُکھ کہ ہے، اکھ مثال چھِ یِتھ پٲٹھۍ کہ ییٚلہِ ہسا کینٛہہ لوٗکھ چھِ کھُلہٕ أکِس مٲدانس اندر وسان، سمان، جمع گژھان، اور اتہِ چھِ یِم لۄکچہِ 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 ترٕٛشہِ جمع کران، لورِ جمع کران، زیُن جمع کران، اور اکھ انسان چھُ گژھان تہٕ یہِ چھُ انان زیُن جمع کٔرِتھ، لۄکچہِ لۄکچہِ ترٕٛشہِ، بیاکھ انسان چھُ گژھان، یہِ چھُ انان زیُن جمع کٔرِتھ۔ فرمووُکھ، یہِ چھُ جمع گژھان، اور یُس زن تۄہہِ ہانٛڈی پٮ۪ٹھ چھُ آسان تھوٚمُت کانٛہہ چیٖز رننہٕ خٲطرٕ، تمہِ خٲطرٕ چھُ یہِ کٲفی سپدان، سُہ چیٖز چھُ تیار سپدان۔ وۄنۍ کیٛاہ آو سمجھ اتٮ۪ن؟ اتٮ۪ن آو سمجھ، علماء کرام چھِ ہیٚچھناوان کہ ہے، اگر انسان بچہِ نہٕ لۄکٹیو گۄناہو نِش تہِ کینٛہہ، تیٚلہِ گژھن یِم تہِ واریاہ جمع، برابر واتناون یِم أکِس انسانس ہلاکتس تام۔ یِتھے پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ زن مثال دِژ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ گوٚو مسلمانو، لۄکٹیو گۄناہو نِش تہِ چھُ بچُن انسانس ضروٗری۔ مسلمانو، یُس زن مومن چھُ آسان، مومن اگر لۄکُٹ گۄناہ تہِ کرِ، لۄکُٹ گۄناہ تہِ گژھٮ۪س سرزد، تٔمِس چھِ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ فِکِر آسان، تٔمِس چھُ باسان سٮ۪ٹھاہ زیادٕ بوٚڑ پہاڑ چھُ مےٚ شاید پٮ۪ٹھٕ پٮ۪وان وول۔ تٔمِس چھِ فِکِر آسان، سُہ چھُ جلدی رجوع کران الی اللہ، سُہ چھُ ربس معٲفی منٛگان۔ مگر فرمووُکھ، فٲجِر انسان یُس آسہِ، سُہ یُس یِم گۄناہ تہِ چھُ کران، سُہ چھُ یِتھ پٲٹھۍ زن تہِ ہسا چھِ یہِ نستہِ پٮ۪ٹھ مٔچھ، أتھۍ چھُ یِتھ پٲٹھۍ ژلراوان تہٕ مۄکلیو، أمِس چھُنہٕ امیُک احساس۔ فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کتاب الدعوات، روایت نمبر چھِ 6308۔ فرمو، "ان المؤمن یریٰ ذنوبہ کأنہ قاعد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ"، فرمووُکھ کہ بے شک مومن یُس زن آسان چھُ، سُہ چھُ وُچھان یہِ گۄناہ، ییٚمِس یہِ گۄناہ چھُ گژھان مومنس، سُہ چھُ اتھ وُچھان، سُہ چھُ سمجھان زن تہِ ہسا چھُ مےٚ پٮ۪ٹھٕ پہاڑ کھڑا، اکھ بال کھڑا، اور زن تہِ ہسا گژھٕ بہٕ وٕنۍ امے سۭتۍ ہلاک، زن تہِ پیٚیہِ مےٚ یہِ پٮ۪ٹھٕ۔ لیکن فرمووُکھ، "وَإِنَّ الْفَاجِرَ يَرَى ذُنُوبَهُ كَذُبَابٍ مَرَّ عَلَى أَنْفِهِ"، فرمووُکھ کہ یُس زن فاجر انسان چھُ آسان، یہِ چھُ سمجھان یہِ گۄناہ یُتھُے زن تہِ بیٖٹھ نستہِ پٮ۪ٹھ مٔچھ، أمۍ دِژٕس یِتھ پٲٹھۍ ٹاس تہٕ مۄکلیو، أمِس چھُنہٕ پتہٕ احساس روزان۔ مسلمانو، نیک عملہٕ کرنہٕ ورٲے اکھ انسان اُمید تھاوٕنۍ بخشنٕچ، معاف کرنٕچ، کہ رب کرٮ۪م معاف، رب دِیم معٲفی، یہِ چھُنہٕ صحیح کینٛہہ۔ بہٕ کیازِ چھُس تۄہہِ یہِ ونان؟ تِکیازِ ماہِ رمضانس اندر چھُ اسہِ آسان رُت کردار، لیکن ماہِ رمضان پتے چھِ أسۍ ہنٛگہٕ منٛگے یتھ رٕتِس کردارس چھُٹی کرن وٲلۍ بنان۔ گوٚو مسلمانو، أسۍ چھِ دُنیاہس اندر ونان یہِ عام کہاوت، دپان، ہے، دُنیا چھُ اُمیدن پٮ۪ٹھ قٲیِم۔ اکھ انسان بیٚہہِ گرِ نرِ زنٛگہٕ ؤٹِتھ، پتہٕ دپہِ، دُنیا چھُ اُمیدن پٮ۪ٹھ قٲیِم، مےٚ میلہِ گرے رزق۔ یہِ چھا مُمکِن؟ نہ، زٕہٕنۍ نہٕ۔ تِتھے پٲٹھۍ اکھ انسان کرِ گۄنہن پٮ۪ٹھ گۄناہ، گۄنہن پٮ۪ٹھ گۄناہ، گۄنہن پٮ۪ٹھ گۄناہ۔ اکھ گوٚو، گۄناہ چھِ سرزد اسہِ سپدان، احساس گژھِ آسُن، ربس گژھِ بار بار معٲفی منٛگٕنۍ، سُہ چھُ الگ مسلہٕ، تتھ بخشِ ضروٗر ربِ کاینات پننہِ فضلہٕ کرمہٕ سۭتۍ۔ بیاکھ گوٚو، أسۍ آسو گۄنہن پٮ۪ٹھ گۄناہ کران، گۄنہن پٮ۪ٹھ گۄناہ کران، پتہٕ دپو، اسہِ چھُ اُمید رب چھُ غفور رحیم، سُہ بخشِ۔ توبہٕ کرو نہٕ، ربس منٛگو نہٕ معٲفی، دپو، اوا، سُہ بخشِ۔ یہِ چھُنہٕ صحیح کینٛہہ۔ یہِ چھُنہٕ دانا تہٕ فطیٖن انسان سُنٛد کردار آسان کینٛہہ۔ مسلمانو، یُس زن مےٚ اوترٕ عیٖز پٮ۪ٹھ ووٚن اکھ روایت، یِتھے پٲٹھۍ چھُ سنن ترمذی، کتاب تفسیر القرآن، حدیث نمبر چھِ 3175۔ راویہ چھِ سٲنۍ موج عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، فرماوان کہِ ہے، ییٚلہِ زن قرآنِ حکیمٕکۍ یِم آیات نٲزِل کٔرۍ رۄبِ کایناتن، سورۃ المومنون 60 تہٕ 61 آیتِ مبارکہ، خاص کر فرمان رۄب، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبہم وجلة انہم الی ربہم راجعون۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماوان کہِ مےٚ فرموو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلمس، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیٛاہ امہِ نِش چھا مراد یِم زن ژوٗر کرن وٲلۍ چھِ یا یِم زن شراب چٮ۪ون وٲلۍ چھِ، تِمے کھوژن اللہ رب العزتس؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہا دیُت جواب، نہ۔ قال، لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا يقبل منه۔ فرموو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہا، نہ، امہِ نِش چھُنہٕ یہِ مراد کینٛہہ، شراب چٮ۪وَن وول تہٕ ژوٗر کَرَن وول، بلکہِ امہِ نِش چھِ مراد تِم اِنسان یِم زَن نماز پرن وٲلۍ چھِ آسان، یِم زَن روزٕ دٲری تھاوَن وٲلۍ چھِ آسان، اور یِم زَن صدقہٕ خیرات کَرَن وٲلۍ چھِ آسان، تِمنٕے ہسا چھُ آسان اللہ رب العزت سُنٛد خوف۔ کٲشِر پٲٹھۍ گوٚو، تِم چھِ نَٹان، تِمَن چھِ تھَر آسان یِم تمام نیک اعمال انجام دِتھ تہِ۔ کیٛازِ؟ تِم چھِ سونٛچان، ہے، وۄنۍ ہسا گوٚژھ یِم عملہٕ انجام دِتھ رۄبِ کاینات قبوٗلٕے کرُن۔ وۄنۍ گوٚژھ نہٕ رۄبِ کاینات یِم اعمال سانہِ رد کرنہِ۔ مسلمانو، کیٛازِ؟ سٲنِس بابہٕ صٲبُن چھُ یِہوٚے کردار۔ ابراہیم علیٰ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد چھُ یِہوٚے کردار۔ ییٚلہِ زن خانہ کعبہٕ تعمیٖر کوٚرُکھ، پتہٕ کیٛاہ دُعا پوٚرُکھ؟ پتہٕ پوٚرُکھ، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہ اکبر۔ رۄبا، شوٗب چھِ یَتھ عظیٖم کامہِ، یَتھ اعمالِ صالحاتن چھِ تیٚلے شوٗب، ییٚلہِ ژٕ قبوٗل تھٲیَکھ پننہِ دربار۔ گوٚو مسلمانو، اگر اِنسان رٕژٕ کامہِ چھُ کران، اُمید گژھِ آسٕنۍ اور بیٚیہِ گژھِ تَمہِ پتہٕ تہِ اِنسان خوف کرُن، نا، اُمید چھَم رۄب گوٚژھُم قبوٗل کرُن۔ اِنسان گژھِ نہٕ ہٹ دھرمی ہاوُن، اِنسان گژھِ نہٕ تکبر تہٕ گُمنڈ کرُن، بلکہِ مسلمانو، اِوٕن کہِ تکبر تہٕ گُمنڈس مُتعلِق چھُ علماء کرام فرمان، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تہِ فرمان، تکبر تہٕ گُمنڈ گوٚو یِہوٚے کہِ اِنسانس ییِہ حق وننہٕ اور یہِ زانہِ یہِ حق، امہِ پتہٕ کرِ نہٕ یہِ قبوٗل، یِہوٚے چھُ اصل تکبر۔ اصل تکبر چھُ یِہوٚے، لیکن مسلمانو، تکبر چھُ یہِ تہِ کہِ اِنسان کرِ اعمالِ صالحات، لیکن پتہٕ دپہِ، وۄنۍ کرے مےٚ فلٲنۍ عملہٕ، فِستٲنۍ عملہٕ، وۄنۍ کھوٚتُس بہٕ شاید ہیوٚر، وۄنۍ گوس بہٕ شاید تارٕ تٔرِتھ۔ نہ مسلمانو، تمہِ پتہٕ تہِ گژھِ عٲجزی تہٕ انکسٲری آسٕنۍ۔ مسلمانو، وننُک مُدعا و مقصد چھُ مےٚ کہِ رۄب چھُ فرمان، اولئک یسارعون فی الخیرات وہم لہا سابقون۔ رۄب فرمان، یِمے چھِ تِم لوٗکھ یِم زن جلدی جلدی چھِ کران کتھ اندر؟ خٲر تہٕ بھلٲیی اندر۔ اعمالِ صالحاتن کُن چھِ یِم دور دوٗپ کران۔ یِم چھِ سعی تہٕ کوٗشِش کران سٮ۪ٹھاہ زیادٕ۔ اور مسلمانو، یِمے لوٗکھ ہسا چھِ یہِ سمجھان کہِ اَسہِ چھُ سارنٕے رۄبِ کایناتس کُن واپس گژھُن، اور یِمے چھِ اعمالِ صالحاتن اندر واریاہ زیادٕ برونٛٹھ دِوان پنٕنۍ ذات پیش کٔرِتھ۔ مسلمانو، ماہِ رمضانس کرِ اَسہِ رٕژٕ اعمال، اللہ رب العزت تھٲیِن تمام قبوٗل۔ مسلمانو، ماہِ رمضان پتہٕ تہِ گٔژھِتھ أتھۍ رٕتِس کردارس جاے دِوان وٲلۍ بنٕنۍ۔ اقول قولی ہذا